ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓴ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓥ ꓟ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓑ ꓤꓲ ꓠꓲ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯꓹ ꓒꓲꓸˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓱꓻ ꓐꓱ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓒꓲꓼ ꓬꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓯꓹ ꓒꓲꓸˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓒꓲꓸˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓯꓹ ꓒꓲꓸˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓸꓼ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓶꓻ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓽ ꓶꓻ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓦꓵꓻˍ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓦꓻ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓽ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓶꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓯꓻ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓟꓯꓻ ꓑꓶꓸˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓣꓳ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓔꓷꓹ ꓑꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓷꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓧꓪ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓥ ꓟ ꓮ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓜꓳꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓣꓱꓽ ꓑꓶꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓣꓳ ꓚꓬꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓒꓬꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓷꓹ ꓑꓬ ꓙꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓒꓬꓼ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓛꓲ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓧꓳ-ꓫꓲ-ꓬ ꓔꓴ 4 ꓕꓱ ꓟ 6 ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ꓾ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓠꓴ ꓶꓻ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓕꓲ ꓕꓶ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓣꓳˍ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓚ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓜꓴꓽ ꓜꓴꓽ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓕꓶ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓗꓪ ꓥꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓥꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓥ ꓟ ꓠꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥ꓿ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓳ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓲ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓸ ꓙꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓘꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓙ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓪꓴꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓣꓳ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓣꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥ꓿ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓙꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ꓿ ꓠꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓲꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓒꓲꓹ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓲꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓠꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓰ ꓙꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓙ ꓑꓱꓹ ꓙ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓣꓳˍ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓗꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓠꓴ ꓶꓻ ꓥ꓾ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓶꓻ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓐꓰ ꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓴꓻ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓚꓰꓹ ꓔ꓿ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓚꓰꓹ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓧꓳꓽ ꓫꓵꓻ ꓬꓯꓼ ꓕꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓜꓴꓽ ꓜꓴꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓕꓶ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓜꓳ ꓒꓱˍ ꓟ ꓚꓱꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓚꓱꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓰꓳ꓾ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓙꓰꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓵꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓐꓰ ꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓐꓴ ꓣꓱꓽ ꓒꓲꓸˍ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓐꓴ ꓧꓳꓽ ꓒꓲꓸˍ ꓟ꓾ ꓬꓰ ꓒꓲꓸˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓜꓳꓻ ꓓꓴ ꓧꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓱꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓚꓰ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓑꓳ ꓟꓳꓻ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿